Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rim sơnăm truh tơ pơyan phĕt bơnê, lơ anih đei hri ư-ang, nơ̆r bơnê yua kơ đei tuh ăn pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang. Mă tơpă, ưh kơ đei layơ bơnê kơ Kră Yang noh 'bônh ôh, hloh loi noh hăm đe bu mă oei tơ'bơ̆p tơdrong pơlong lăng. Lăm anih măng mu, lăm thŭng thong tơdrong lôch, pơm liơ wă kơ lu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'nâu? Pơm thoi yơ lu bơ̆n arih hăm jơhngơ̆m 'lơ̆ng rim năr? Năr 'nâu, năr mă 27 khei 11, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai: Arih hăm jơhngơ̆m băt bơnê. Đei minh 'măng năm bơtho lăm năr pơm pơsŭn tŭk tơiung đon lui gah drŏ-kăn. Inh 'bôh hiôk tơpă kơplah đei 'bôh lơ bơngai đơ̆ng lơ anih hnam akŭm, lơ bơngai đơ̆ng anih phara băl kư̆m wŏng hơdai kơkuh kơ Kră Yang, hŏk pơhrăm nơ̆r Kră Yang, đei tơ'bơ̆p băl păng krao khan tơgŭm băl. Lăm jơ pơdơh, đei minh 'nu bơngai 'lơ̆p năm tơ'bơ̆p inh na jet: Pơm liơ wă kơ inh bơnê kơ Kră Yang kơplah Sư iŏk đĭ tôm tơdrong đơ̆ng inh đei? Đei layơ lu iĕm đei jơhngơ̆m thoi noh ưh? Lu bơ̆n đei krôp gom lăm dôm tơdrong pơlong lăng, truh tơ lu bơ̆n ưh pă đei gơh pơma nơ̆r bơnê. 'Bônh kơ bơnê kơ Kră Yang kơplah tôm tơdrong truh hiôk 'lơ̆ng, mă kơplah dôm tơdrong ưh kơ thoi bơ̆n wă, dôm tơdrong pơchah răm, trăp trĭn, gah jên tơmam, jĭ jăn, lu bơ̆n gô bơnê kơ Kră Yang tơdrong kiơ păng pơm thoi yơ? Lu bơ̆n ngăl bơtho kon hơ'lơ̆p kuăr ti păng pơma bơnê kơplah đei bơngai ăn tơmam mă khan minh pôm 'bĕng keo iĕ, mă lei tơm đơ̆ng lu bơ̆n ngăl 'bônh kơ hiơt lơ tơdrong Kră Yang tuh ăn lăm chăl arih bơ̆n, păng lăng dôm tơmam tuh ăn noh jơ̆ trŏ kơ đei 'mơ̆i. Blŭng a, lăm sơnăm 'nâu, inh 'bĭch tơ hnam pơgang yua kơ gleh lap. Inh pă đei gơh nơnăm kơdih, chĕp minh kơchŏk đak kư̆m tơnap. Kơplah noh, inh lăng ưh kơ gĭt kơ dôm tơdrong tuh ăn đơ̆ng Kră Yang ăn lăm tơdrong arih rim năr. Inh đei tơ'blŏk athei gĭt kăl bơnê kơ Kră Yang dôm tơdrong lăng nhen thoi hmă đĕch. Dôm jơhngơ̆m pran đei rim năr, măt oei lăng 'bôh hơdah rơđah, đon oei mơ̆ng kơtơ̆ng, jơ̆ng oei gơh yak năm, đei hnam oei, đei hnam dơnŏ 'mêm dih băl. Mă lei, tơdah tơdrong arih lu bơ̆n đei pơmat tat, đei tơdrong jĭ truh, pơm kơ lu bơ̆n pă đei gơh yak năm, lu bơ̆n gô bơnê kơ Kră Yang tơdrong kiơ 'nâu? Hơri So chăl 100 đei ăn nơ̆r tơl. Nơ̆r Kră Yang krao bơngai lui kơ Sư athei bơnê, ư-ang kơ anăn Kră Yang, yua kơ jơhngơ̆m băt bơnê đơ̆ng lu bơ̆n ưh kơ đơ̆ng tơdrong arih rim năr, mă đơ̆ng tơdrong tih hloh, rŏ hloh, dôm tơdrong ưh kơ 'maih wă. Hơri So chăl 100 đei tơ'blŏk kơ lu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang yua kơ lu bơ̆n đơ̆ng Kră Yang pơjing, lu bơ̆n lăm Kră Yang, lu bơ̆n kon pơlei Kră Yang, khul kon triu lăm 'nhĕt adrih Kră Yang. Lu bơ̆n lăm Kră Yang, păng inh wă kơ lu iĕm đŏk hiơ̆ păng tơchĕng pơwao. Lu bơ̆n lăm Kră Yang, athei dan anăn kơdih lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, đơ̆ng rŏng kơ nơ̆r inh, păng đŏk mă rơ̆n khan: Inh lăm Kră Yang. Lăm Kră Yang jơ̆ minh tơdrong pŭn hiôk tih 'lơ̆ng tơpă. 'Bok Kei-Dei pơjing tôm tơdrong, wei rong, bơwei, tuh ăn, oei hơdai păng tơblah ăn kơ bơngai lui kơ Sư, ăn kơ kon triu Sư, ăn kơ bơngai bu lăm Sư. Mă khan tŏk bŏk đei tơdrong kơnê̆, lu bơ̆n băt Kră Yang oei hơdai păng pơthim ăn jơhngơ̆m pran kơ lu bơ̆n. Lu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang yua kơ Sư 'lơ̆ng tơpăt, Sư đei khŏm khŏm. Lăm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt păng 'mêm mơnat, 'Bok Kei-Dei ăn kơ lu bơ̆n arih, Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n hơjuh kial wă kơ dui jơhngơ̆m, drang tŏ wă kơ tơtŏ, 'mi wă kơ teh 'lơ̆ng, wă kơ lu bơ̆n đei tơmam sa rim năr. Lu bơ̆n bơnê kơ Sư yua kơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Sư ăn kơ lu bơ̆n ling lang ưh kơ đei tơplih, kư̆m đei lơ wơ̆t lu bơ̆n pơm kơ Kră Yang sơngon, ayăt hăm Kră Yang lăm tơdrong tơchĕng. Nơ̆r pơma dah tơdrong bơ̆n pơm, Sư oei 'mêm mơnat păng huay kơ jô̆ yo kơ lu bơ̆n. Lăm dôm tơdrong Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk lăm chăl arih lu bơ̆n, inh tơchĕng tơdrong pŭn hiôk dêh noh Sư ăn kơ bơngai noh dŏng pơklaih đơ̆ng tơdrong yoch. Lăm tơdrong 'mêm mơnat jrŭ să Kră Yang, 'Bok Kei-Dei ăn Yang Yêsu jur tơ teh đak lôch tơplih lu bơ̆n yua kơ dŏng iŏk lu bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch, na lu bơ̆n gô đei tơdrong arih ling lang. Kơdih lu bơ̆n ưh kơ đei gơh dŏng kơdih, na hrei âu lu bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei noh yua kơ đơ̆ng tơdrong 'mêm Sư. Yua kơ lu bơ̆n lăm Kră Yang, yua kơ tơdrong 'mêm păng 'lơ̆ng tơpăt Sư, yua kơ tơdrong dŏng pơklaih Sư ăn kơ lu bơ̆n đơ̆ng Yang Yêsu Krist, yua kơ tơdrong 'mêm Sư đei ling lang, lu bơ̆n bơnê kơ Sư mă lăm dôm tơdrong arih thoi yơ. Wơ̆t dơ̆ng kơ tơdrong hăm bơngai buăl hơ'lơ̆p lăm năr pơm pơsŭn tŭk tơiung đon lui noh, tuch luch kơ nơ̆r đei pơma dơnuh noh đei pơklơ̆p lê̆ tôm tơdrong truh ưh kơ 'lơ̆ng noh bơih. Pơm kơ sư ưh pă mơn băt kơ đei tơdrong pŭn hiôk nai mă Kră Yang ăn kơ sư. Tuch luch đei nơ̆r pơma dơnuh noh nhôn krao khan hăm jơhngơ̆m băt kơ bơnê lăm năr tơngiĕt kơ pơyan kĕch iŏk. Bơnê noh ưh kơ sĭ khan minh năr 'blŏk hơdơr đĕch kơ lăm minh sơnăm, mă jơ̆ minh tơdrong arih tơ'bôh kơ jơhngơ̆m băt bơnê. Ơ lu bơngai mă đei dŏng pơklaih, athei arih hăm jơhngơ̆m băt bơnê kơ Kră Yang đei tuh ăn kơ lu bơ̆n. Lu bơ̆n kư̆m ưh kơ hiơt tơ'blŏk băl thoi âu. Jơhngơ̆m băt bơnê ưh kơ dơ̆ng 'bơ̆t băt đĕch mă kăl kơ đơ̆ng tơdrong pơm. Đei minh kơ hơmon kơ 'bok thây pơgang đei bơ̆ jang kơ 'Bok Kei-Dei lơ sơnăm tơ Ấn Độ. Tơ anih mă lơ bơngai đei đơ̆ng tơpŭ măt lăng hơdah 'lơ̆ng, mă lei đei tơdrong kiơ noh pơm kơ lu sư rai 'lŏ rai ưh kơ bang. 'Bok thây pơgang 'nâu đei chă 'bôh yua kơ kiơ đei tơdrong jĭ 'nâu păng gô hơmet hăm găn tơdrong jĭ 'nâu. Lơ bơngai năm tơ sư na măt đei gơh klaih. Sư đei roi lu sư ưh đei layơ pơma nơ̆r bơnê, yua kơ nơ̆r noh ưh kơ đei lăm nơ̆r juăt kơ pơma lu sư. Tơplih kơ noh, lu sư yua nơ̆r: "Inh gô roi kơ đe anăn ih." Mă tơ anih ayơ lu sư năm, lu sư đei roi anăn 'bok bơtho 'nâu. Nhen thoi tơ'bôh jơhngơ̆m 'blŏk păng roi kơ đe tôm tơdrong mă lu sư đei. 'Bok Kei-Dei dŏng iŏk lu bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch păng tơdrong lôch. Sư ăn kơ lu bơ̆n tôm kơ tơdrong pŭn hiôk lăm chăl arih. Lu bơ̆n hăm ră roi anăn Kră Yang gah tơdrong dŏng pơklaih Sư ăn kơ lơ bơngai jŭm dăr kơ lu bơ̆n ưh? Lu bơ̆n hăm bơnê ư-ang kơ Kră Yang lăm rim kơ tơdrong arih? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ tôm tơdrong mă Ih ăn kơ lu nhôn. Tơdrong arih 'nâu, jơhngơ̆m pran, ŭnh hnam hăm tôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ mă Ih pơjing. Kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ tơdrong 'mêm Ih, tơdrong 'lơ̆ng tơpăt, tơdrong dŏng pơklaih păng tơdrong 'mêm khŏm khŏm đơ̆ng Ih ăn kơ kon. Bơnê kơ Ih yua kơ tŏk bŏk rơbâu rơngan bơngai kơpal teh 'nâu, Ih đei rơih iŏk kon, ăn kơ kon jing kon Ih, kon oei lăm Ih. Apinh Kră Yang tơgŭm kon ling lang arih hăm jơhngơ̆m băt kơ bơnê păng pơ̆n nuih ră roi anăn Ih ăn kơ lơ bơngai jŭm dăr kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lăm tơdrong arih đei lơ tơdrong bơ̆ jang, lu bơ̆n 'bônh kơ hiơt dôm tơdrong Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk kơ lu bơ̆n. Hơpơi kơ lu bơ̆n gô pơjuăt đơ̆ng kơdih păng hnam dơnŏ pơjuăt 'blŏk păng bơnê kơ Kră Yang gah tôm tơdrong Kră Yang tuh ăn. Đơ̆ng tôm tơdrong iĕ truh tơ tơdrong tih, păng tơ'bôh jơhngơ̆m băt bơnê noh đơ̆ng lăm tơdrong arih rim năr, ră roi ăn kơ lơ bơngai jŭm dăr kơ lu bơ̆n. Hơpơi kơ lu bơ̆n ưh kơ sĭ arih lăm tơdrong pŭn hiôk đĕch, mă jing bơngai kơdranh gah tơdrong 'mêm hăm 'lơ̆ng tơpăt 'Bok Kei-Dei. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.